Il pupazzo S-cenco? Eccolo! S-cenco! Però... Lo S-cenco! No. L'altra volta ero proprio s-cenco. Infatti. Ok, adesso ho fatto un po' di modifiche, ti ho visto, adesso posso girare la testa. Ah, anche tu! Ah, vedi! Ah, ma sei amico di Goku Tacabrighe? No, con quel lì bisogna stare distanti, eh. Ah, niente. Come te te avisini a la scatola, invece el vien fuori. No fa gnente, son inutile, no fa gnente. Adesso mi ha detto, proprio. Beh, adesso te puoi muovere la testa, ma son, anche dentro, son mia morbido. Ghe compreresti un puoto come mi a to fiol, ti? No, sì, infatti, no. Se non sei morbido, no. Adesso s-cenco, non ci dà, no fa gnente. Dentro son pien de segadura, dele volte te cosi le schegge nei diei. Addirittura, aia, aia. Che dopo bisogna che te vaghi da to zia con l'ucia par cavar. Sì, è vero. Son inutile come Di Maio a tratar coi russi. In effetti, guarda, è verissimo, verissimo, verissimo. Son inutile come la rotonda del Dossobon dopo il Paluani. Son inutile come un astemio al Vinitaly. Sì. Come un autostoppista senza il pollice. Poverino, ci picchia. Ma... E falo col medio. Eh, no, no, non si ferma nessuno. No, no, infatti, infatti. Son inutile come giocare a tennis senza la baleta. Come una partita di curling senza quel con la spasaora. Ok. L'unica roba che so bon de far è... Sì, cosa fai? Sta qua. Ma appunto, perché adesso c'è la parte evoluzione, no? Quindi, tipo, vedi. S-cenco, eh! S-cenco, eh! Sì. Attenzione. Dove l'è formaio, dove l'è pan, sì. Son inutile come giocare a nascondino con la donna invisibile. Come domandarghe una Big Babol a l'omo ciunga. Stessa roba. Come domandarghe a un macelar se el pese l'è fresco. Come averghe el du de spade quando in tavola gh'è cope. Ah, ok. Sì, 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 inutile. Però so bon de far cusì. Ah, però fai così, dai, insomma. Anca in alto e in baso, eh. Sì. Che so inutile come na sera de note sensa i gobeti che se dà le bote. Cos'è sta... So inutile come un gato sensa onge. Sì, ok, sì, ok. Beh. So inutile come un camel sensa le gobe. Inutile come el Gonela sensa el caval. Ma mitico el caval de Gonela! Ascolti musica afro? Ah, però. Qual è il pezzo che preferisci? Come fa? Ma bellissimo, eh! Quello equalizzato. Quello equalizzato. Ma c'eri anche tu a quella festa dove Goku Tacabrighe è stato diviso? Sì. Sì, sì, l'è che quando i taca brighe mi no podeva far gnente perché so s-cenco. Ok. O solo sigao i se dà, i se dà. Però no è che podeva far. Potrebbero averti usato come arma impropria, no? Perché sei s-cenco. Esatto, esatto. Ma alora el ga provà. Sì? El ga provà el Goku a ciaparme da le gambe, a darme in testa ai altri. Però el s'è impiantà na schegia nela man. Capì? Anca lì soto l'è s-cenco, che belo, però. Lucky. Eh? No, t'ha chiesto se anche là sotto sei s-cenco. Se i me mete visin a la Barbie, sì. Sì. Sicome funsiono come co Alexa, dime: "S-cenco, smorsete." Ecco. S-cenco, smorsete! Beh, benissimo, ottimo. È super. In collaborazione con Roldo e Carrozzeria Verona, Vado Sicuro, Mototaxi, i fattorini di Verona, Airforte, La Fal.0 Serramenti.